ثناء اللہ، تو زانے کہ انو فصل ٹیم بیں، ٹماٹر ٹیم بیں، پیماز ٹیم بیں۔ او میں تو زانے غریبانی ہمیں ڈگار ہیں۔ انشاءاللہ۔ گڑا شما چو بکنے، اے سنگاں دکنے، اے کامایاں دکنے کہ ادا لتے بجن مجن بلائیں نے۔ ما شما ٹماٹر پیماز کشینے کہ سیزن ٹیم بیں نا۔ ہاں، نی ہمیں سیزن ہے۔ ہمیں سیزن ہے، دگہ کارو نیست غریبا۔ سلام علیکم۔ اے سال ءَ وتی جوان مشتا واجہ بار را نہ داتا و من بچکے بھی را داتا، اشکیں دست نہ اتکا۔ واجہ، اے سال ءَ میں پڑ کپتا و دیمے سال ءَ تی بر را ما را دے۔ بچار، ما شمے بجنانی، شمے دتکے، شمے فصلانی ذمہ دار من نیاں، شمے کسگاں پیسہ ما، واجہ کسگاں ما۔ کہ آپ ما کنگو، مر شدے کشی۔ نہ زمین نہ بیا مکن۔ مشتا ای چکر واجہ گوں راہی رویں شتری۔ انی دا کہتے نا۔ ماشا شیا ما ہچ ما گوشے آخری کہتے میں سجے لوگا باقی یو وڑے۔ بجنے ہما لولو کانچی گنترے۔ گنڈو تک تو شے نہیں لگا، ماشا گنڈو تک، اڑے سجی گنڈو دیتا۔ سرا کپتا، اچھے ظالمے واجہ ای پاڑے۔ وقت اسی مر من مشتا ظالم سرا ظالمے کپی، ماشا بلی مرچی کہتے۔ مرچی تو آ بی یا من باں۔ مرن ما تو کچ بیزار من ہم باں۔ تو ہر مچینی کنے کو بس واجہ ٹھیک ہوا۔ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ور آپ ہم ورا، آپ تو بروبر کنا، بلے کہتے، خبرا بدار مرچی۔ اے سالا جوان وتی مشتا واجہ بار را نہ داتا، و بچک بھی مرا داتا، اشکیں دستاں شما را داتا۔ مرچی واجہ ما ترا درسیں بہراں دئیں، جوانیں بہراں دئیں، ترا زر بھی دئیں۔ نہ، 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 اے عزت واجہ اشتکائی ما بدی شتریں۔ او بار بار نہ بدی۔ واجہ، واجہ اتکا۔ اے ہے ہے، واجہ تی دست مارا دوست، ما دستاں اے وڑ کن، کوٹ کو کم آنے کا نہ، نہیں۔ نہ، بازاں۔ میں باز دوئی آنے۔ قصہ کر رہا ہوں۔ منی اے پارے، ہاں، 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 اے دستاں چا۔ نازرکیں در چادر دے۔ چادر تو کا انتظار؟ من تر چی بوشاں؟ بندو۔ شک تو چی کن گئے؟ بس صبرا بدار تو۔ بچا، من بازار واجہ یاں۔ تو مالک بات۔ بچا، من واجہ یاں بازار۔ تو بازار کر زوا بے متر گشگا ہے۔ بچار، من بازار واجہ یاں، شما چی کن گئے؟ بس، بس، چشمہ۔ بچا، من واجہ یاں، منی عزت ہے۔ اسے بولا بھائی وزیر۔ بچا، ہما من گنڈو سدی بچار۔ ہاں یار، عزتی اتے، بازار تو کا عزتی نہ۔ وہ دو بٹوائی کو لا، دو بٹوا۔ سدی کشے میں گنڈو ہے، بدلے سدی کی بولتا۔ بچا، سدی کا واجہ یاں نا، واجہ یہ تو مردم ہے۔ عزتی اتے پاڑا ہے تو کا۔ موبائل ہے، موبائل نہیں بستا، کار بستا۔ واجہ ما، منے عزتی است نہیں، با علاقہ تو کمنی نام ہے۔ واسطہ بروتا نہیں، جگہ نہ بروتا۔ اچھا، من عزتی ہستیں بازار تو، بس ہم عزت۔ مردم نہ جانتا۔ واجہ ہی ہم علاقہ ہے۔ پہلے سدی تک کسی کے تو کاشے تھا، بچکے دستا۔ اے کوٹم کشمو۔ اچھا، من عزت ہستیں، اے وڑ من عزت ہے۔ تکلیف نہیں، چوٹا کشمو کے، چوٹا نہیں مار ضرورت ہے۔ نہ، نہ، نہ۔ ٹیم نہ جنے ہو۔ یہ پتہ ہوا۔ انچو برو، این ہمیں راہ اتکا، ہمیں راہ سیدھا رواں کاں، چاک نہ لیں۔